अरे यार, धर्मशाला में टेंट कई लेवा ने लाग्या यार, यहाँ कई कार्यक्रम आई गयो बा। टेंट भी यार नया ने कई कथा वथा प्रोग्राम लागी रो यार मन तो, केरती पूछू यार। हाँ यार, वो आई गयो सरवणियो, वेरती पूछू। ए सरवणिया, यहाँ, यहाँ, हाँ यहाँ। कई भाई? अरे सरवणिया, यहाँ नोरा में टेंट कई लेवन लाग्या रे? कई कथा हथा रो प्रोग्राम है कई? कोनी रे, कथा हथा कई कोनी ने, आपणे पटेल बा कोनी, वणा री बाई रो मोसर है। कर पटेल बा बाई रो मोसर। कर घणा झट आई गयो नी यार, मोसर तो है। क्या घणा झट, विधि विधान ती जे और रोल तो एक दन और पाछे। अरे भाई रे, तू का रे, जस तो पूरू गाम हाकट मुं देगा है ना, पटेल बा रसोई भी हाउ करेगा यार। अरे रसोई तो घणी बढ़िया कीधी है। कई कई कीधी, थन मालूम मेन्यू, ले मन बताड़ यार। यो आपणे आई श्रीखंड, रायतो, ने दो तरह सब्जी, भिंडी री ने या दाल, ने मक्की रा बापला तरिया वाला फ्राई, ने पूड़ी, ने नमक, ने पत्तल, ने दुन्ना। ए, पत्तल, दुन्ना, नमक तो रेज रे रे, दूसरो कई बता। आपणे रसमलाई, आलू वड़ो, ने योज कई है 20-25 तरह रो आइटम। कई मजाक कर रू? 20-25 तरह रो आइटम? हाँ, 20-25, हाँ, अतरो ज वेगा, ज्यादा कोनी। इस तो मतलब यार, काले मजो आई जागा आज जिम्मा मनी। हाँ, मन तो बढ़िया मजो आई जागा यार। अरे, मन लागी रू थारे न रेगा जिम्मा रू। ए, का नी रेगा जिम्मा रू? थारे पोर में नाना तना में लड़ई नी वेगी थी पटेल बा पटलण माती, था मम्मी ने पटलण मारी, था घर मेरे में रही गयो तो वणा री बात है। अरे हाँ रे, हाँ यार, वा मम्मी लड़ी पड़ी थी नी यार। अणी वाते था घरे जिम्मा रू न खेगा भी। पटेल बा और कीधु वेगा कार्ड दैदा यार वेरे घरे, पर पटलण नटी गई वेगा। के नी, वा पोर मारती लड़ी थी, इन मातक बातक बीतक आई गई थी, अणती था घरे न खेगा जिम्मा रू। अरे कोनी रे, पटेल बा सुन राखे न पटलण मां तो वी तो भूली गया। कई भूली गया, पटलण घणी होशियार है वा, आखू घर सलाड़ री वा। कई यार, सरवणिया, था घरे जिम्मा रू न रेगा यार। थारे घरे क्या रेगा? ए, मारे घरे। नी, मतलब, पटेल बा री बाई रो मोसर। मतलब, दाद भाई रे घरे जिम्मा रू न रेगा। जा रे तू। का? थारे घरे जिम्मा रू का रेगा? थन मालम, मुनी ओनी तो जिमणू बिन वे। का? तू कैसी तोप है कई? अरे, थन मालम, पटेल बा रो खेत रो हेड़ो न मारे खेत रो हेड़ो एक कर, ने मैं तो कदी हेड़ा पारी वाते लड़े ही कोनी। तो होत पटेल बा सबती पहला मारे घरे, ने और तो मैं पाड़ोसी भी रही गया। गाम रे अणी खूणे वणार घर, ने गाम रे अणी कोरे माणू घर। कतरा बड़ा पाड़ोसी हैं? हाँ यार, जसो था घरे जिम्मा रू रेगा यार, तू तो पाड़ोसी हो यार। जजी फेर, अरे पर यार, मन दुख होई रू यार, काले तू नी आई सकेगा यार। ए, चल नावी बा, ये नावी बा, अणातीस पूछ ला, केरे घरे जिम्मा रू है न केरे घरे कोनी, अब्बार मालम पड़ी जागा। हाँ यार, मुं बुलाऊ रुक। ओ नावी बा, यहाँ आओ, यहाँ आओ। हाँ, यहाँ आओ। कई भाई श्रवण प्रसाद? अरे, मुं यूं पूछ रो तो के काले पटेल बा बाई मोसर है तो जिम्मा रू है के नी है मान घरे, देख लो यार। ए, जिम्मा रू तो हाँ देखू नी यार, मारे कन लिस्ट पड़ी, रुक देखू। थारे पप्पा कई नाम है का रे, लाल बुशर्ट वाला नाना? मारे? नी रे, ये रे, सरवणिया रे। राम प्रसाद। राम प्रसाद ट्रैक्टर वाला है नी? हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, थारे घरे है जिम्मा रू हाकट मू। देख रे डिल्ला, मारे घरे भी है जिम्मा रू। हाँ यार, थारे घरे ही है। देखा, मारे घर रू उतार दो नावी बा। सत्यनारायण डिल्ला। सत्यनारायण डिल्ला। नी यार, थारे घरे एक जणा रू है यार। कई बात कर रहा नावी बा, बके देखो यार, बके देखो। बके कई रे, था घरे हाकट मू कोनी, मु जाई रो, मैं दूसरी जगह तेड़ देऊं। कई यार डिल्ला, थारे घरे हाकट मू कोनी यार, जिम्मा रू रही जागा तू यार, श्रीखंड नैणाती, नैणाती। भाई यो पटेल घणो कंजूस है रे। नी गारे मान तो खेड़ा पाड़ी एक जाड़ी तो दोई रो खेत मेरे मेरे तू तोई दीदू कोनी। महा कंजूस है पटेल तो। अब कई करो यार। तो काले आगा जिम्मा ने। नी आवा रे, मारा पप्पा ई जागा। वाह, काले मजो आई जागा यार, श्रीखंड ने रसमलाई ने, मु तो घरे टिफिन भरी ले जाऊंगा। था वाते लाऊंगा कई? अरे नी यार, मु जाऊं यार, अबे मारे कई डांडा मारना। टुकलू लाखणू ने डांडा कई, फिर बजी बकेगा मन तो। हाँ, जा, जा। मने कई रु के मारे घरे जिम्मा रू कोनी। ले, थारे घरे ही कोनी।